आज तो ठंडी घणी पड़ री, शीतलहर, या तो शीतलहर। तड़को ज नी आयो, तड़को, 1 बजे की तड़को कट नी आयो। हेवरा 9 बजे की दुकान खोलने बैठो है, एक गराक नी आयो, अरे डाड़ी वालो तक नी आयो कि डाड़ी कर दो मारे। ओ राम राम सुक्का दा। राम राम रे पीरिया, राम राम। काओ सुक्का दा, थाकी दुकान में तो बिल्कुल कचरो नी वीरो, बिल्कुल बाल वाल कई नी पड़िया। हेवर की एक आधी कटिंग बने नी बने थाने। ए पीरिया, तू कसरा की बात करियो, यां हेवर को एक ग्राहक नी आयो है। अरे, डाड़ी कटिंग बनाया बाद आदमी हापड़नो पड़े, न अतरी ठंड में कुण हापड़ेगा? अने भले डाड़ी कटिंग की कोई होसी नी री होए। अरे, करानी वेगा तो ही नी करावे, होसे की तड़को आवजे करावांगा। अरे यार, हेवर की कन्ने भी डाड़ी कटिंग नी बनी तो मु विचार करनो पड़े यार। 1 मिनट मु बेवा दो यार, मु होसू के मु कराऊं के नी कराऊं। अरे, कने नी करे ने मु करे दूं कटे ने मु ठंडा मर जाऊं कटे। अरे, डाड़ी कटिंग में कई वा? अरे, अशी डाड़ी कटिंग करूँ मु के हापड़ा की जरूरत नी पड़वा दूंगा कट। एक बाल थारे बुशर्ट में अंदर उतरा दूंगा कट। अरे सुक्का दा, थी फवारो लगाओ माथा में ने, पूरो माथो आलो वीजागा, टपका मारे अंदर बुशर्ट में चल जागा, गाबड़ नापन पूरी आली वीजागा। ने गाल पे डाड़ी करोगा, ब्रश रगड़ो तो पूरो मुंडो मारो आलो रेगा। मारे गाल ने होठ फाटी जागा ठंडा पाणी थी। अरे, कोई डाड़ी कटिंग नी करी रो, तो मुई नी करूँ, आज ठंड घणी है। अरे, कैंसिल करो विचार, थी तो काले करा। अरे पीरिया, तू हापड़े जदी भी तो थारे माथो ने गाल आला वेता वेगा कि पाणी थी हाथ ने पग फाटी रिया कई, ठंड थी फाटे वी तो। ने मारे पा तो पाणी उन्नो करा को हीटर है भाप वारो। वंती हल्को सो गरम पाणी लूंगा, थारे डाड़ी ने बाल कटिंग सब कर दूंगा बढ़िया। अरे ठंडा तो कट नी वाजे दूं, मु ठंड तो वाजवा ही नी दूंगा थू। अरे थी तो यां ठंड नी वाजे दोगा, पर यां कटिंग करोगा, वण की बाद तो मु हापड़नो पड़ेगा नी। वैसे आज दितवार है, वणी दितवार के दिन हापड़ियो तो मु। अरे 8 दिन वाये मु हापड़िया ने, ने थी कटिंग कर दो तो मु आज निश्चित रूप से आज ही हापड़नो पड़ेगा। मु सिरो के काले तड़को खड़ी जा तो हापड़ूंगा। अरे पीरिया, कई हापड़ा मिला दरपी रो रे। अरे थारी कटिंग अशी करूंगा कि एक बाल थारे बुशर्ट में अंदर नी जागा। खाली तू तो बुशर्ट खोल दे, ने हेयर ड्रायर है मारे पा, वो गरम हवा देवा को। वंती थारे माथा पे जतरा भी कटिया तका बाल वेगा नी, सब उड़ाई दूं हम सब। अरे कटिंग करी नी करी मालम नी पड़वा दूं हम कट। एक बाल नी रेगा थारे कांदा पे ने गाबड़ पे ने केई। अतरो साफ झक माथो कर दूंगा थारो। ने आज तो आपने पास टेम भी है, ज्यादा गराक भी कोनी। जो पूरो समय दूंगा ने, बहुत बढ़िया थारी डाड़ी कटिंग वेगा। मैं कहा सुक्का दा, अरे बाल उतरी गया ने काटेगा तो फिर हापड़नो पड़ेगा। अरे यार, मु तो हापड़ा ही दरप लागे यार। थी भले आधो घंटो लीजो कटिंग करवा में, पर मारे बाल मत उतरा दीजो कट। अरे पीरिया, तू मु होरके कोनी कई? अरे मु जो खे वशी कटिंग कर दूं मु। ने मने कही दियो कि थारे बाल नी उतरेगा तो नी उतरेगा। अरे अबारू बप वारी मशीन लगाऊंगा, थारी पूरी ठंड उड़ी दूंगा मु। उन्नी हवा लगी दूंगा थारे पूरा शरीर पे। अरे थारे बिल्कुल अशो तापे नी, अशो माहौल कर दूंगा शरीर को। कई ठंड ठंड करे तू। जो दरपी रहा वाना दरपा दे, अरे थारी कटिंग अशी करूंगा कि लोग खेगा कि यार वास्तव में अने शीतलहर में कटिंग कराई ये, यो आदमी है शेर आदमी। हैं? लोग मो शेर खेगा? जब तो करो कटिंग थी, पर बाल मत उतरा जियो, हापड़ा को विचार कट कोनी मारो। अरे थी आजकल का सोरा कई दरपो अणी थोड़ी ठंड थी, हैं? अरे मैं डायरेक्ट कटिंग मना करी थी कि मत करो। सैनिक देख्या तने सियाचिन में? सियाचिन को नाम हुयो तने? सबती ऊंची जगह वहां, सबती माइनस में टेम्परेचर रे वहां, माइनस 17 डिग्री थी माइनस 30 डिग्री तक टेम्परेचर चल जाए वहां। वणी टेम्परेचर में आपणा सैनिक वहां सुरक्षा कर रिया देश की, हैं? वी भी तो वहां काम कर रिया वेगा, वहां सुरक्षा कर रिया वेगा, वाना की भी दिनचर्या पूरी वीरी वेगा। खाली थी यां डाड़ी कटिंग करा ती घबराई रहा है, घर ती बाहर खड़ा ती घबराई रहा है। अरे यूं नी वे ना, जो काम करवा वो तो कराणो पड़ेगा, दरपा ती कई नी वे। अरे सुक्का दा, थाने या वात की ने मारे शरीर में गर्मी लाई दी, खून गरम वई गयो मारो अबे तो। आपणा सैनिक अतरी ठंड में काम करी सके, तो ठंडा पाणी ती मारी डाड़ी कटिंग बनाओ थी, ठंड कई चीज वे। लो, तैयार हूँ मूँ, डाड़ी कटिंग दो ही बनाओ, थाके आज को पहलो गराक मूँ, भले 1 बजे बाद आयो, पर पहलो गराक मूँ। का रे पीरिया, कशी कटिंग बनाऊं? अरे वाह की वास, वा धनी सिंह वारी बनाओ, वा धनी सिंह वारी, बढ़िया वारी। नमस्कार दर्शकों, आप कमेंट करने बताजो, यो वीडियो आपे कसो लाग्यो, ने आपके यहाँ कतरी ठंड पड़ी रही है। कमेंट जरूर करजो, के वीडियो कसो लाग्यो।